Next question ah pai pah tong in maw. Thunget dan tawh kisai na tawh kong dot ding pen maw. Ei Pasian thumte a tamzaw in i zat ahi le pen, a din kawma thunget tawh, tukit ciangin a khuk dina thunget tawh, tukit ciangin a bok kawma thunget kizang ahi ve maw, tamzaw in i zat pen. Ahi hangin thunget dan pen nam ai zah a om a mete. Tu ciangin ai dan a kizang hiam cih a tom kim in nong soisei ngia. Soisei ma tong e. Ina, thunget dan ci pen nam tampi tak om ina. A zang pawlkhat in pen a zang om ina, a zang lo om ina. Tu pen a bi a bi a thunget theih nang ina. Upaten kama soi ciang na, zui nung a lamtawn, san a lamtawn ci na. A lamtawn a thungen in it ko le pen. Kinga mel khol lo ina, uih lak a leng mang le li. A lampi tawn a thunget ciak ciang na, Pasian in thupha hong piak na, Pasian in hong tangtungsak hi. Tua lam tawn ci tak ciang na, thunget tak ciang na, i din kawma thunget tak ciang na, mipi nga thungen kici ai ve. Tu ciang na, banza kawm ding kawma thunget ciang na, leitung buppi nga thungen ki leu ai ve. Tukit ciang na, kun kawma thunget tak ciang na, eima enga thungen. Ei nga ve kun kawm. Tuk ciang lum kawm ngen a, sal lop kawm a thungen le Pasian zahtakna hi. Tuk ciang khupboh kawm a thungen le Topa khephung a kiniamkhiatna thungen hi leleu ve. Tuk ciang na sik lup kawm a thungen le cinang thim mah lo beidongte thunget dan ve. Sik lup kawm a thungen. Cinang na sip to va, na lung a kham mahmah le khun sik lo mekin thungen le tin tu pen Topa in hong zam mai hi. Tukit ciang na, thunget a siangtho i cin leu pen, thunget siangtho pen zan lamin ah nai 1 pan ah nai 2, nai 1 le lang ciang pen tu pen amah a siangtho thunget hi. A siangtho thunget hi om ci le mite sempuh a ihmut kit a daih laitak, sazu sava zong a daih laitak pen nai 1 pan ah nai lang ciang, nai 2 ciang bang bel dai kipkhep zo ve. Tu laitak a thunget pen a siangtho thunget kici hi. Tua manah tu bang a zang lo tenah i zat theihna nah Pasian in i lungsim sungah, ngaihsutna sungah thupha hong pia ta hen. Tu inah patau thunget ci leu inah, patau thunget i ci leu pen i nungah ngalten hong delh, a ula sai nong delh hi leh tu zong pen pai kawm ngenah i pai kawm, i pai kawm, tai kawm in thu ngen leng Pasian in thupha hong pia hi. Joseph in zong a u tawh kituak inah a lam pai kawm inah vei sali sinsen thu ngen hi. Tukit ciangin ah van daksa ding kawm ah van daksa hi. Tukit ciangin Pasian tawh kihona hi a, tu pen kuan zang hiam cih ciangin ah Stephen in zong van daksa in thu ngen inah a thunget khit ciangin ah suang tawh kideng lum hi. Tua manah ngamdai thunget ci leu inah, ngamdai thunget i ci pen kuama si het loh i mawhna i khelhnate i kisih mah ciangin ah ngamdai mi si lohna ah, thungetna pai ngen ah tu la thu ngen ning tu lai ah i soi ngam loh ting, i sel tip ting sempoh pen tu lai ah suah kei inah Topa in ah thu ngen leng Topa in hong maisak hi. Tu pen ngamdai thunget kici hi. I Topa Jesu in zong a kimat ding laitak inah ngamdai thungetna nei ve. Tu lai ah amah in zong pen deihtak inah, vei sum sinsen thunget tak ciangin ah a vei sumna ah a khua ul kai inah tua khua ul pen sisan in luang hi. Tu laitak inah vantung mite inah hehnem in tha khauhsak inah tha piak tak ciangin Topa Jesu in ai cia ka thuak ing mah hi ei ci inah amah kipumpiak in tu lai pan ah, a lungleng khawngai sasia ci om nawn lo inah kipumpiak in tu lai pan ah, ngalkapte inah man in tu lai pan ah, i Topa Jesu singlamteh tungah hong si hi. Tu pen ngamdai thungetna i Topa Jesu in hong zang hi cih i seihna hi. Tu ciangin ah biakpiakna leu ah i et ciangin ah ka lungphatmawhna khat ah biakpiakna i ci pen ai ti biakpiak a khuit hi hong ci ciangin ah a kikhawm sempoh inah Khristian mite sempoh in khuk dina biakpiakna a zang om inah a zang lo om a ve. Tu pen Khristian mite a dikpi a biakpiakna khuk dina Pasian biakpiakna pen tang a kepatpat a kizang den hi. Tuni ciang dong zong a kizang hi. Tua manah, biakpiakna thunget pen, biakpiakna i neih ciangin ah khuk din pen a ngeina Pasian deih nai zaw hi.